Agoy. Agoy ba? Tanaw gid man. Daw lang man ay. Ngaran gid. Biskan na ayo na, pwede. Apolinario Mabini. Ara. Sa, Rap, butangi na. Woo! Sa next na. Gay, grabe, Noy, daw. Bukat lang sa katudlo, Noy. Next. Corazon Aquino. Gay, Corazon Aquino. O, sige, very good. Corazon Aquino or si Cory Aquino. Next. Ha? Di kilala, gay. Lawrence. Lagpat lang, ah. Di mo lagi, oh. Palit. Fidel Ramos. Fidel Ramos. Bukun. Gay, dara sampal ba? Noy. Marcos. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos, ano, sala. Kay sino, si Jojo, no? Jojo. Iya, ano, skip run. Ay, kilala ko ra. Bongbong Marcos, ano, Junior. Sala. Sala. Noy. Sala. Alang malupot ako. Okay. So, dya si Carlos P. Garcia. Sala. Agay. Albert Einstein. Albert Einstein, Einstein gid, ah. Sino, Bon? Si ano, Apolinario Mabini. Bukun. Emilio Aguinaldo. Ha? Lain, sala. Rap, butangi run, Rap. Emilio Aguinaldo. Sino na, bay? Jason. Bay, hindi ko kilala ra. Okay, badlis. Jo, may lata kaya, Jo? Ay, naano man kaina, no? Kay amo dya si Sergio Osmeña. Agay, Rodrigo Duterte ba? Agay, sino? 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 Rodrigo Duterte. Agay. Sa wala. Naswertehan pa. Daw lato, bay. Sino? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos, sige, baton. Ha? Sino dya? Bongbong Marcos. Ferdinand Marcos. Ferdinand Marcos. Amo ra? Sure run? Sige lamang, batunon ta lamang. Kay Ferdinand Marcos Senior. Tok! Okay, Bon. Joke man. Hindi ko maan. Dadra ka ng hugas. Okay, next. Noy. Wala sila. Matagi ko, Jo. Di ko kilala ra. Hindi, wag lalaman. Sige, butangi, Jo. Agoy, grabe, nusnos na gid, Jo. Aba, grabe, nusnos mo gid. Adya imo, ay mo. Binas, Nonoy ba? Bag-o lang kasilad, bro. Dara. Kubang ay. Lolo, buktot na. Lolo na ya. Gwa. Oh, may dyan naman si Nonoy. Okay, next. Lor, ikaw run, Lor. Paliti lamang ko, tamad ko minsan. Agay. Okay, sige. Jose P. Laurel. Sige, bisan apelyido lang, Bon. Sa amo dya nga picture, bisan apelyido lang. Ramos ba yan? Bukun. Tapos kanong Emilio Aguinaldo. Lain. Agay. Rap. Bay, tidura. Jo. Tuduon sabat, tuduon yung sabat. Ambay. Sa last nung Noy, Mabini ang bala rin. Ano yun, Noy? Nagtorenta Mabini. Sabat ra. Wara. Wara, ti palit. Na-print ko ruman tong bayani para sum-an. Bukun. Okay. Wara lang dya. Si ano dya, si Macapagal, tatay ni Gloria. Maski na apelyido lang. Philippines. Kano, no, kano tsura na, no? Fidel Ramos. Next. Nonoy, Noy. Jo, wala ko luoy ra tsura, Jo, Jo. Gay. Noy, sin-o dya, Noy? Wara dya. Wara dya, wara. Gay, next. Kuwat lagi, oh. Manuel L. Quezon. Salam nga pun. Si ano? Gloria Pagal. Okay. Gloria Macapagal Arroyo. Maswerte mo ba? Apelyido lang, apelyido. Ambal mo kaina, lain-lain ang aralpan mo. Si ano, si Roxas, Roxas. Ha? Roxas. Manuel Roxas. Okay. Roxas. Wow! Manuel Roxas. Yeah. Uy, sagad ka nga tonto ka, oh. Tot. Jo. Si? San Miguel Beer. Paliti run, Lor. Okay. Sige. Senior. Lain. Tapos kaina to si Senior. Palit. Ramos, lain. Okay, Ramos. Fidel Ramos. Fidel Ramos. Hot! Hot! Puta! Uy! Si Quezon, di. Ha? Quezon. Bukun. Tapos si Quezon, no, bay? Noy. Harry Roque ini. Paliti lamang ko. Next, Rap. Paliti lamang na, Jo. Jo, sin-o, Jo? Tangi lamang ko. Hey. Noy. Pak Nerong no ka. Sin-o dya? Pass. Palit na to. Oh. Next, Lor. Wuni. Wuni. Bon. Ay, ikaw run dya kaina, no? O, dya si Elpidio Quirino. Mal-am ba gid? Ra, ra, ra. Ra, palit. Noy. Si? Ay, ti ko, Jo. Puro lamang palit, oh. Noy. Perfect, bor. May kalo ka na kantay. Imo rin kaina, no? Ay, wara pa gali. Sin-o? Sin-o? Amo ya si Amo dya si Ramon Magsaysay. Ramon Magsaysay. Next, Bon. Ha? Okay, Emilio Aguinaldo. Dali ba gulo, Nonoy, kay sunod-sunod dya. Ready ka ra, Noy? Nakaag ra napay, wara? Wara pa? Alin to na klaro? Sino? Sino? Sino dya? Aquino. Si? Aquino. Aquino nga? Aquino. Ano yung ngalan niya? Noynoy, eh. Noynoy, sige. Last dya, like, mga kilala, Rafi, ah. Agay. Si Erap. Ha? Si Erap. Erap ano? Ayan. Kompleto. Hindi ko kilala apelyido. Ala! Apelyido, apelyido, labay. Ala! Sino, sino? Oh, bukun. Bukun, bukun. Okay. Sino ya? Erap Estrada. Joseph Erap Estrada. Okay, wara run. Sino wara kaag napay? Nay, la, tsura, Nay, tsura. Tot. Ay, yadi napay mo, Tot. Agay, dya gid ang pinataman-tamaan gid, eh. Jo, bro, Jo. Agay, Nonoy. Agay. Ay, bungot napay. Buta na ito, napay na. Ay, doon. Tayo, kaang napay. Sige lang, tos buktot.